Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 9, 6 month, 2026. De da·alnaba angni formulani gita na·simana ra·baenga, jemangan angni formulako kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. De da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana, mijalode first-o 52 kal·ane, 52 kal·a. Second-ode baita kal·ana, double 6 kal·a. Anga na·simana mijalo 25-kosa on·achimo, saldao lake on·achim, 25-ko mijalo, jemangan na·simang iako ultai ra·gipade man·engnaba donga. Anga na·simana 25-ko mijalo on·a gnang, 25 aro 20-ko on·a gnangmo. Jemangan mijalni bako na·simang angni isapko ra·a, man·jawa. Da·alo na·simang ra·taina gita man·aigen, jemangan ra·na sika ra·na kusi ong·ode ra·na gita man·aigen. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni isapo, anga na·simana house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni house-de anga 6-ko man·ane. 6, 7. 6 aro 7. Ending-ode baitako man·ana. 7-kon man·a. 9-ko man·ane. Jemangan na·simang house ra·na sika ra·bo, jemangan ending ra·na sika ending ra·bomo. Ending-de na·simangna ian 7 ming 9, house-de na·simana 6 ming 7 mo. Ia house ending-oniko tari kal·ode guti mingchigni gapjawa, da·alba. Jemangan na·simang tari kal·na sika, tari kal·bo. Skangba na·simang ianiko 67, 76 dake kal·bo. 79, 97. 79, 97, double 7, 69, 96, 67, 76, 79, 97. Iano guti de na·simana mingchigni gapja, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·aibojok. De, da·alni bako anga na·simana pair number-koba mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number kal·na sika kusi ong·ode kal·e nibo. Da·alni pair number-ode double 6, double 7, double 8, double 4, double 9. Jemangan da·alni bako ra·na sikode na·sima ia double 9-ko ra·bo. Ia double 4-ko ra·e nibomo. Jemangan pair number kal·na sika kal·e nina gita man·aigen. De apsan dake anga na·simana da·alni bako jemangan na·simang direct number-ko kal·na sikachim. Direct number-ko anga na·simana ra·benga. Da·alni direct number-ode 86, 81, 82, 84, 85. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang unikode ia 85-ko on·atenga. Ia 82-ko on·atenga, jemangan kal·na sikachim kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni bako anga na·simana bon·kame hit number-koba on·atna, jemangan hit number kal·na sikachim. Da·alni hit number-ode na·simana 37, 36, 35, 30, 31. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. De, ripengrang na·sima ia 31-ko ra·e ni. Aro ia 37-ko ra·e ni, jemangan kal·na sikachim kal·na gita man·aigen. Ian da·alni isapde na·simang jemangan isapko kal·na sikachim kal·na gita man·genmo. De, da·ode anga na·simangna jumangko aganate ninamo. Jumang chi mijatamo angni jumang nikgipade. 0-niko jumang nikamo. Da·ode bang·bata manderangan ia te·ekora akbaeming koko sike donengamo. Akbaeming koko sike donenga. Ia te·ekora koko ra·baeming sike sike donengamo. Da·ode te·eara mitamde minangengjok, mitamde gittingna. Da·ode iako manderang bang·ba da·an cha·na bi·engachim, mande saksa me·asaniko, iako olbagipara me·asamo. Da·ode te·eara minanggipako chingnaba cha·na on·pabora nora biara on·jengamo alaksi dakenga. Da·ode na·simang iakon pie ra·e nibomo. Ia kokde na·simangna 9-ba re·naba donga, 4-ba re·gene. Ia minggni rim·e ra·na gita man·gen na·simang. Mandede baita re·gena, 6-ba re·gen, 5-ba re·gene. Da·ode na·simang 96, 69 dake ra·bo. 96, 69. Aro 58, 85 dakeba ra·na nanggenmo. 58, 85. Mande bang·ade 8 ong·gen, na·simangna. Haida kal·genma kal·jama iakode aganade man·jamo. Aro na·simangna kokde 4 re·aigene. 45, 45, 54. 54 ong·gen. Aro 46, 64. Ian ong·aigen. Mandede 6-ba re·a, 5-ba re·ani gimin na·simana iako tariataha, jemangan na·simang kal·na sika, kal·e nibo. Jemangan kal·na kusi ong·ja, na·sima jumangko ra·na sikjaode, na·simangni kusi. Anga na·simana jumangko pangnan aganatronga, jemangan jumangko ra·na sikachim, ra·na gita man·aigen, jemangan isapko ra·na sika, na·simang isapko ra·na gitaba man·aigen. Da·ode, ia te·ede pangna na·simana 0 re·a, 0 house, 0 ending dake ra·bo, indiba angni isap mingde na·simangna melejamo. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. Ian na·simana anga 0 ending-de angni isapo man·jani gimin jumang gitade ong·ja. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo, jemangan isapko ra·na sikode na·simang isapko ra·na gitaba man·aigen. Pangnan anga na·simangna isapkoba aganata. Jemangan isapkoba on·atchengeming na·simana jumangkoba aganata, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nibo. Mandede na·simana 6 ming, 5 ming rim·e ra·ebo. Pangnan na·simana mandede me·asade 5 re·gipaba donga, 6 re·gipaba donga. Jemangan na·simang te·eming mandeming chanode 50, 05 ong·gen, 05. Aro 60, 06-ba ong·gen ne. Ian dake te·eko isapodemo. Te·ede mingipaba donga, kokon, mingijagipaba donga, kokonmo. Jemangan na·sima jumangko ra·na sika, ra·e nibo, jemangan isapko ra·na sika, na·simang isapko ra·na gita man·aigen. Pangnan anga na·simana aganatronga, jemangan jumangko ra·na sika, ra·bo. De, da·alni video-de rangsan nisuba sakantikon mitela.